Wuk'la nchi ka'yin ti'j jun kib'itz lu', ja'la at jun kyka'yb'itz kxel yek'it ti'j jni' chaq qtanmi Mam, ix ax jni' aq'untl nb'ant qu'na tuj tx'otx' Mam. Ja'la kxel qyek'na aju aq'untl tuj junjun tnom, iktzun te tnom te Chnab'jul, ma qo aq'nana tuj tnom te Petz'el, tuj tnom te Ichel, tnom te Xpe'y, ix tnom te Cuilco, atzun jatum ma tz'ok jun xnaq'tzb'il ti'j, tu'n tb'ant kytz'ib'an quk'il, b'ix tu'n tb'ant kyu'jin quk'il ti'j txilen qyol Mam, ax ikx tuj tnom te Txeljub', atzun ma qox aja aq'nal tuj tnom te Witan, tuk'ix tnom te Oxtunk'al, atzun ma chi ten qe quk'il xnaq'tzal ti'j qyol Mam. Iktzun tzalu Txe Chman, atzun ma che ten quk'il tuj tnom te Poqlaj, tuj tnom te Twi'sab'il, tuj tnom te San Pablo, b'ix te Malacatán, atzun ma tz'ok xnaq'tzb'il kyi'j quk'il ajxnaq'tzal tu'n tb'ant kyyol. B'ix ax ikx tuj Mlaj, ma qox aja max Twi' Xab', b'ix max Twi' Tz'ib'an Ab'aj, atzun ma tz'ok aq'untl tu'n K'ulb'il Yol Mam ti'j xnaq'tzb'il ti'j qyol, tu'n tb'ant kyyolin qe quk'il alkye qa mib'in nchi yolin tuj qyol, b'ix al tu'n tb'ant kytz'ib'an qe quk'il alkye qa mib'in nchi tz'ib'an tuj qyol, atzun ju aq'untl ma b'ant ja'la tu'n K'ulb'il Yol Mam, b'ix atzun jun tal yak'b'il kxel kyka'yina tzalu. Ja'lo kyb'intzi, ok xa qb'incha'n ju aq'unj te lotería, te kyyol mos, ya. Entonces, aj txi nyek'une junjun ilb'ilal ik ju lu, us, entonces, ok kb'el kyjpu'ne tu'n jun txaq k'ul, moqa tu'n txaq u'j, ya. Junjun chaq k'ik'ela, junjun chaq, aj txi nma'ne b'aq, tos kb'el kyjpu'ne ja ta'ya b'aq, qa mitla' tok kyuj ye' lay kub' kyjpu'ne, qe te ti tok tuj, tos kb'el tjpu'n. Y juntel, por ejemplo, qanj, ikx ju' también ok kb'el kyjpu'ne ja ta'ya qanj, ok kb'el kyjpu'ne, alqe ma noj te tuj tnejil, kxel tma'n Lotería Santa Lucía. Entonces, ati chojb'il te alqe nej kb'el noj te. Ya? Ikx ati chojb'il te, at kab', alqe ju kb'el noj tuj, at kab', o sea, segundo lugar, ikx ati chojb'il te. Atzun tok ju' b'inchal te te ju qal ja'lo tuj Tz'ib'an Ab'j. Te qe ju ajxnaq'tzal te ti' Twi' Xab' ikx Tz'ib'an Ab'j. Tos qo aq'unan ja'lo. Jatoya tok. Ma tzik' xna'l. Qanj ma txi nma'ne. Ma tzik' qanj. B'aq ma txi tzik'. Us ma txi tzik'. Ma txi lipin. Txa che'w. Txa che'w. Xchoq'. Na'mx che chi. Xpo'tz. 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 Muj. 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 Pich'. Pich', pich'. Qaq, qaq. Ch'in tnoj kyeju txinchix nche tzalaj. Lanch, manzana. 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 No, no, no es, ajá, manzana. Xkoya'. Xkoya'. B'ech. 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 Tx'yan. B'an qale keye', chjonte keye' ntzaq tq'o'n qe xjal lon ka'yte a un xitb'ichan, a petzu a xnaq'tzal, a profesor Elmer. Chjonte también ntzatq'o'n te tlaq nxiq chjo'n, te tlaq nxiq'ma'n toq b'ols n-etza a pwaq. Pero atzu qman Dios ntz'ok ka'yin ti'j, kxi tq'o'nte. Y atzun qe wuk'ile nchi ul kon te knab', te kon xnaq'tza'n te qe k'wal b'o'tz, aj ten qk'wal b'a'n te la kimaya a qyol a Mam, iktzun también, porque tlapin qtz'ib'an, o tlaxix nb'ent qu'n a tq'masi qe yol, b'a'n b'a'n a un xitb'ichan keye', tlaxix nkan qe desde tzmaj ntzajaya qe xjal xnaq'tzb'al ojtzqi'n wu'n. Pero chjonte keye' y chjonte te qe wuk'ile nq'o'n. Qe nimaq xjal te twutz, o qe lon tb'i xnaq'tzal te tzalon te Tib'aj Xab' y te Tz'ib'an Ab'j, a qe lon tb'i to qe tzalon te qale, qo xnaq'tzan ti'j junx tzalon tuk'i aj xnaq'tzal Elmer Cabrera. Aju lon qajb'ile lon tb'i keye' twutz ntzaq q'o'n ch'intl qe tb'i te q'ij, tej najlon nxnaq'tzanx qib'e ti'j te yol, aju lon te jun q'ij nqo yolin tuk'i aj xnaq'tzb'il, tb'i najlon ate' ch'ut qe xjal te aj xnaq'tzil nkul onil qe tzalon, ate' qe kab'e q'ij tb'i nxnaq'tzan. Entonces, atzun qajb'ile lon tb'i keye' nchi ximan ix q'oq, nqo ximen qajb'il qe tb'i qxnaq'tzan qib'e ch'intel tib'aj te yol, tb'i atzun lon como tlaxix b'int qu'n, entonces qajb'il nqxnaq'tzan qib'e ch'intel ti'j, atzun lon como keye' ntzaq'onte keye' lon ja'lo te qale te tiempo, ele'x jun lon, entonces qajb'il tzun ja'lo junjun tiempo, junjun tiempo xi qchmete, entonces ele'x te qe quk'ile tzalon tb'i nkajb'il nxnaq'tzan kyib', entonces nchi jyon tb'i ja' kajb'il nxnaq'tzan kye, entonces atzun qajb'il tel maj tb'i ch'intel qe xnaq'tzb'al nkul, nkten quk'ile, ele'x tb'i toj jun q'ij, maq b'aj te wa'n q'ij, te qale, inte tb'i n-ex b'aj. Entonces tlaxix te nkan qxol, entonces nim qb'ete, entonces qajb'il tel tb'i nkten mas tel, entonces jun q'ij tel tb'i te qe b'o'tz k'wal xi kych'iy, te qe xjal tb'i kajb'il, te qe kal tb'i kyyolin ti'j qyol te Mam. Entonces atzun lon keye', entonces chjontexix keye' te ntzaj onin qe tzalon te ja'lo, entonces ka'yinx kyib'e, entonces eqetzun ja'lo, o'xtzun lon, ka'yinx kyib'. Jun q'olb'enx keye' qnaqil ja' te' keye', este, atix tu'n tb'anta toj qyol qu'n, porque tlaxix a xnaq'tzb'il tu'n tyek'un te qe, porque nim te tla nb'ent ku'n, y tite tla nb'ent kytz'ib'an, tite nb'ent kyyolin, pero tla te nb'ent kytz'ib'an tu'n, ni tlaxix nb'ent kyyolin. Ti junjun yol ntz'okx q'o'n toj tyol mos, y tix mas tel u'jb'il mi tlan chi ul, y necesario te yek'b'il, y ya que eqe k'wal, eqe nchi skwelin toj ja xnaq'tzal, necesit que tite tlan b'ent kyyolin toj qyol. Y también chjonte lo keye' ma tzaj ka'yin at Tib'aj Xab' tuk'i Tz'ib'an Ab'j, ya que tlaxix te nul yek'b'al tza'n, y tlaxix nul yek'b'al a yol tza'n, y b'a'nte lo que axa kb'incha'ne keye', mas lo chjonte keye'. Aqine Xuan Tmin Plip, te Xnil qin, nchin q'o'n jun xnaq'tz kyuk' quk'la tzalu, aqe ch'in b'a'n wey wu'n ex qe b'a'n kyu'n, tu'n qkyaqil. Aj toj ab'q'i lu, te tkab' ab'q'i nqo xnaq'tzana ti'j qyol Mam, tu'n tok nim tipumal, como at jun wiq yol n-okx qsmo'n te am tuj. Kyju'tzun ma chi tzaj kana ch'in yola kyxol quk'la te Petz'al. At qe xnaq'tzal ma chi tzaj kana te Xjan Barba, at qe quk'l ma chi tzaj te Sqisel, ex at qe quk'l ma chi tzaj te Xjan Xwan. Atzun quk'l qb'aja oto' tzalu, lu qo aq'anan ti'j qyol Mam, ax qeb' jun toj t-xjawil marzo. Kyju'tzun oto' tzalu, tu'ntzun tpon kana aj lo que nqo aq'anan ti'j tzalu, tu'n tpon kana kyxol tal k'wal, tu'n kypon kana qe yol tuj qja, como atzun tu'n ttzaj qe', quchitzan qe o qb'aj yolan ti'j tu'n ttzaj qe' tipumal qyol tuj qja. Tu'nxix tel q'it ch'in aj tyol am aj n-ok qq'o'na tuj qyol Mam, tu'n tel q'it, nipun ka ja tz'el qi'n, atzun qaq'an xqo tzaj te ti'j. Tu'n tel q'it ch'in ix tu'n tok txqan qe qyol Mam. Atzun xqo tzaja ti'j. Jun tumel xqo tzaja ti'j tu'n tb'ant-xix ch'in qtz'ib'l. Tu'nxix tok xtumlalxix qu'n tza'n tz'ib'la te qyol Mam. Jun tumel xqo tzaja ti'j tzalu. A jun yol, jun tu'n tb'ant qanq'ib'la awoqo', como awoqo' Mam, tu'n tok qipamal, como at qe qajb'len kywitz qe am. Tu'ntzun tok qipamal ja'la nqo aq'anan ti'j, tu'n t-xi qi'n tuj qwi', tu'n mi'n akx kysb'o'n am qi'j. Tu'n tepan b'aj qe qyol, tu'n topon b'aj qyol max tuj temb'la jatum ite' qe q'in. Tu'ntzun txi kyxim ya ti'j kye oto' qe tzalu twitz tx'otx' tuj qe tnam te Mam. Nim qe qb'aj, nim qe qb'aj, pero mim qo'kx nim kyu'n am. Noq tok b'i'n qo yol, tuj qyol, nchi tze'n qi'j, nchi xmok'chan qi'j. Atz aj q'ana tu'n tex yol kye tal k'wal, kye tal tij xjal, tu'n tpon tuj ja' chi tum ja' to'y, tu'n tpon kana tuj kyxol qe tnam. Atza ch'in jun xqo tzaj, lu qe quk'l xnaq'tzal ite' tzalu, tza'nx tten kyb'aj ya tzalu, kyaqil qala nchi ul ya tuj viernes, nimxix nchin tzalaj tu'n tlaj ma chi chul kani, nchul kani ya kyaqil el, noq tu'n ch'in jal at jun ox nti' ma tzul b'aj, tu'n tlaj nim te' tuj jun kol ti' jun xnaq'tz. Qeya nqo tzalaja tu'n tlaj ma tzaj q'o'n jun amb'la qeya, max tuj temb'la jatum ntzaj jlet aj qyol Mam, jatum ite' qe wi'x. Nqo tzalaj tu'n tlaj ku chiwt qo'kx nim ti'j jun qaq'na te jun ab'q'i. O'kx, chjonta qe. Atzun nb'iye Sherlyn Vidalia Morales Jerónimo, te Petz'al qine, tb'i tuj tyol am San Rafael Petzal. Tzlu oto'ye q'il jun xnaq'tz te tkab' k'loj te qyol Mam. Ja'lo ntzaj jun tzalajb'il tuj wana tu'n tpaj q'i'n jun xnaq'tz qu'na. Nqo q'ina jun qnab'l tuj, nqo q'ina jun alkye jun yek'b'il b'a'n txi qq'o'na te kye qe k'wal ma chan kytzaj tuj kych'iyil, ex nqo tzalaj tu'n tpaj nok q'o'n tajlal qyol, ex nqo'k q'o'na tajlal, iktzun qo'y xnaq'tzal qo'y nb'ant qu'na, ex jak b'ant txi qyek'na te qe quk'le. Chjonta jun amb'il ma tzaj te weye te ja'l, aj wey nb'i, atzun Kyel Xalx Xalx tuj Mam, ex Miguel Sales Sales. Tzajn qine te tuj tnam Xjan Pi'x, atzun tb'i tkab' toklen, atzun tneel tb'i ok q'o'n qe xjal te mas te ojtxa, atzun tb'i te tnam Sqisel. Tu'ntzun tlaj ok tb'i te tnam Sqisel, kom at jun ne' a' nku'tz tuj tnam. Atzun te Xjan Pi'x, kom atzun te wi'x at tuj qe qtanm te ja'l. Tu'ntzun tlaj waj ch'in chin yol tza'ntzun ten jun xnaq'tz aj nqo q'in qey tzalu, ex aj tey ntzaj tqanil, ex también chjonta te qe, te qe quk'l q'il twitz te T-xe Chman, nchin q'o'ne jun q'olb'eb'l te aj quk'l q'ilte twitz max te kub', ex atla alkyech mas qe tok te t-xlaj, chjonta te seño Ana, ex tu'ntzun tlaj nqo q'o'ne jun chjonta te kyeqe. Atzun wey nximtz ti'j lo que es aj jun ne' qe qyol, b'a'n ta tok tipm, tu'n mi tkub' naj, tu'mtzun jak tzaj i'tz, ex tu'mtzun ja qo yolon ti'j. Nimka qe quk'l jaka tzaj tx'ixj ti'j aj jun qe qyol, atla jun quk'l jakla qo ex b'etel ti'j. Nxi' qke'y, nkub' naj taqu'ntz, tu'n tlaj aj jun qtx'ixj ntzaj ti'j. Aj jun qe qyol, tu'n tok tipm, tu'n t-xi qyek'a, jtumxa, alkyexa tnam qo pon tuj, qa b'a'n tu'n qxi' tuj qtanm te Paxil, ex ma qa tuj jun tnam, y tu'n t-xi qyek', y tu'n qyol, tu'ntzun tlaj tu'n tjaw tipm. Tu'n t-xi qe' tneel, a jun xnaq'tz ta' tzalu. Chjonte te qe quk'l qe nchi q'on xnaq'tzb'il tuj te qe ni k'wa'l. Tu'ntzun t-xi qe' jatzun. Ex juntl, a jtum qa nti' jtum, at nim qe quk'l aj qe nchi xnaq'tzan te tzalu, nti' nchi aq'unan qe. Titzun tu'n tok tipm, jakla qo yol tuj, tu'ntzun ttzaj qe aj jun tipmal aj jun qe qyol. Qa nti' ma qo yol kyuk' qe aj qe qitz', ex ma qe lepch ttzaj qi'j, nlayx, nlayxla qe, qa ma jaw b'aj qu'n, nb'ajla qipm ti'j. Pero qatzun qaj tu'n tten tipmal aj jun qe qyol qxol, ilxix ti'j tu'n tel b'aj tchi qi'j. Tu'ntzun qik's, tu'ntzun tjaw ch'iy aj jun qe qyol te tuj qe qtanm te Paxil. Tu'ntzun tlaj jlu, jatzun jun wen yol ti'j tu'n ti' tu'n tok tipm. Jun b'a'n qale te kyeye, aqeye ma che ule tzloken, qe q'il twitz te aq'untl te Academia de Lenguas Mayas. Chjonte qe tuj jun, tuj jun kyqane ma che ule tzloken, ma che ule onil qi'je tuj jun yol te xnaq'tzb'il, ex kye qe quk'il ma chi xnaq'tzan tuj jun qyol, jun q'aq'b'il chjonte te kyeye, ex nimxla ma kyaj q'o'n aq'untl, ex b'aj ju ma chi tz'ib'ana, ma chi ximana, ex ikx qe quk'il ite' tzalu qe, ma chi b'eta, ex ikx chajal meltz'uj majal, tu'n tlaj qyol, nchi ximana ti'j tu'n tok tipumal. Iktzun qe quk'il aju te' tuj tja xnaq'tzb'il, ilxix ti'j tu'n tb'ant kytz'ib'an ex tb'ant kyyolan. Tuj amb'il ja'l, nim qe quk'il, nim qe mamb'aj, ex qe txub'aj, kyk'i' tb'ant kyyolan qe kyk'wa'l tuj qyol. Tu'n tlaj mib'x chi tz'ib'an, ex ntzaj yol ti'j, a te tyol mos nb'ant naj qo'ntz. Nya a qe qyol, atz qe xjal tzajan tuj junjun kojb'il, kya chix kye chi yolan tuj qyol. Atz ch'in ch'expub'il te kyu'n qe xjal te tuj tnam, kyky'i' kye chi yolan tuj qyol. Noqtzun tu'n tlaj ntzaj jun qyol ti'j ke a te mos, tyol nb'ant xix jun a tnejil, pero mya kya tenjo. Aqe quk'il ma chi xnaq'tzan loke, chjonte qeye tuj jun xtalb'il xi nq'o'ne kyeye. Ikyx qe quk'il a jaw iqil te kye qe xnaq'tzal ma chi tzaj, ax xnaq'tzal qe ti'j qyol, mya noq o'kx kyil te te aq'untl, ax xnaq'tzal kyb'i. Entonces, chjonte qe kyeye, nti' chojb'il te kyeye qu'n, noq o'kx jun nimsb'il te kyeye tu'n t-xi qq'o'n kyeye. B'a'n qale te kye, alkye qa chi ka'yil ti'j jun telb'ilal lu. Tzajna weye, qin te T-xol Ab'j, atzun weye nb'i Josué Mardoqueo Godínez López. Aju weye nximb'etz ti'j a qyol te K'ulb'il Yol Mam, ke nti' tu'n tkyaj qq'o'n aju qyol Mam. Nti' tu'n t-xi, este, il ti'j tu'n t-xi qq'o'n kye qa quk'il, alkye qa quk'il chok tzaj laq'e', ay qa kye qa nital k'wa'l. Nti' tu'n t-xi qyol toj najen, il ti'j tu'n tok qq'o'n, este, tipumal, ti'tzan ja tok qq'o'n tipumal kye qe, aqe qo' ya ma qo at jun qe qxnaq'tzb'il, il ti'j tu'n t-xi qq'o'n kye qa quk'il aj na'x tel kynik' ti'j. Tza'ntzan? Il ti'j tu'n t-xi qq'ama'n kye tza'n tten tu'n tb'ant qe qyolan, tza'n tten tb'ant qe qtz'ib'an. Atzun jun wey nximb'etz tib'aj aju ti'j qyol, tu'n tok qq'o'n tipumal, y o'kxtzun wey kab' nyol kye kyuk'il. Aj wey nb'i, atzan Migdalia Azucena Ktenzpals. Ax o chin jaw itz'aj te tzalu te tnam Ichil. Aj wey nxim ti'j aj qe qyol, il ti'j tu'n tok tipumal, atzan qe qyol o kyaj tu'n qe qxe'chel ojtxa. Atzan qo' qe xnaq'tzal ja'la, il ti'j tu'n t-xi qxnaq'tza'n qa tal k'wal, tu'n tb'ant kyolan. B'ix nti' tu'n tchaj naj aj qe qxb'alan. Ax tzul qe ma qja tu'n tpon b'aj toj tja xnaq'tzb'il. Aj qe qyol nimxix t-xilen, nimxix tu'n tok tipumal, aj qo' b'a'n qo yolan toj qyol, il ti'jx tu'n t-xi qyek'an qja noqx ja'ntuma qo b'et, qo yolan, mi'n tzaj qch'ixb'a aj qe qyol. Nqo tzalaj qe b'a'n qo yolan kab' yol. At junjun xjal nti' b'a'n mib'in chi yol iktza'n qe qo yolan toj tkab' qyol. Ja'la, chjonte aj xnaq'tzal o xnaq'tzan, nim t-xilen aj tkyaqil aj techtz'ib' aj ma b'ant qu'na. Kyja'tzen il ti'jx tu'n tok tipumal aj qe qyol. Chjonte. Atzula tinil. Tla tex winaq' tok, se'ntzun ok tena qaq', ok ten qaq' ttze'l ti'j qwitz te, nqa lay tz'ok yek'et qaq'. Atzun tzalu, tu'n tpajtzun tok aju t'ak ti'j techtz'ib'. A lu ati tzalu, junxitl tzun tena, axtzun ok tena qaq' tzalu, naqtza aju k-okil tzun yek'et tzun. Tos, t'akli, t'inil. T'inil. Ja'lo, qatzun txi qma'n tzun ja'lo. Jun, takli. Tzun tzalu? T'akli. Tzun tzalu? Tinil. Tzun tzalu? T'inil. A toj tnejil. Tzun toj tkab', altzun kyeju' techtz'ib' atl julu? Altzun kye techtz'ib' atl julu ati tkub' tzalu? A to tkab'. Iku ma jax laq'e tzun qaq' tzu, a tu'n tok ten twi' qaq', atzu ja toka ju' tajlal te kab'e. Altzun tzalu, tla tex winaq tok ti'j. Se'ntzun txi qq'ma'n tzalu? Tzinin. Tzun tzalu? Tzub'j. A julu tla tex winaq tok ti'j. Atzun ma tzaj juntl, qa ma txi qma'n tzalu, tzinin, tzub'j, nlay tz'ok yek'et aju twi' qaq' ja toka techil tzalu, nlay tz'ok yek'et twi' qaq'. Atzun qa ma txi qb'incha'ntl tu'njtlju aju tokx winaq' ti'j, oktzun k-okil yek'et tzun twi' qaq', txi qq'ma'ntzun tzalu, axtzu tz'inin, tz'inin, tz'ub'j. Atxpelo juntl kye yol jaku tzaj kyma'n nxi tzyet tu'nju lu, techtz'ib'. Tz'in, tz'utz', tz'unin, chitzun tzalu, chil, atzun juntl, ch'il, ch'il. Nya ch'il, ch'il. Jumajtl, chil, ch'il. Jalo, b'a'n tu'n t-xi qq'ama'n junjuntl yol tuk'il ju ch, chin, chun, ch. Juntl, chkup. Toj tnejel jun tb'anil q'olb'eb'l kye ajo ka'yil te xnaq'tzb'il te jo k'ulb'il yol Mam. Atzun we'ye nb'i Brenda Angélica Rojas Rojas, aqin tzalo te tnom te Kab'kan. Tu'ntzun ajo kxel nchik'b'a'na se'n tumel jo ok q'o'n jo qxe'chil qchman ajo tnom tzalo te Kab'kan, toj tyol mos Cabricán. At jun jaw kyi'n xi kyka'yin, qa attaq jo jun kan te kab'e, jun kan te kab'e twi'. Tu'ntzun ajo kub' kyximen tzun qaltaq tb'i tu'n kub' kyq'o'ntaq, tu'n xi kyka'yin qa at jun txkup jo. A jun txkup tzul q'onte tipumal jo, jo qkojb'il, o qtanmi tzalo te Kab'kan. Toj tnejel jun q'olb'eb'l kye'ye e'ye chi ka'yil te ju tilb'ilal lu. A nb'i ju'ye Glenda Isabel Hernández Hernández, atz tzajni qine toj tnom te Wi'tan. Nqo xnaq'tza'ne tzalu tu'n tb'ent ju qyolin b'a'nxix toj ju qyol Mam, tu'n ma txi tzpet ju qyol Mam toj nin amb'il, jatum naq jaxja, jatumil to'ya, ma txi tzpet ju qyol Mam. Tiqu'n xti'la nxi qq'o'n ju toklen? Xti' nqo yolin ti'j, atz nqo yolina ja'lin ti'j ju tyol mos, ma ti'j ju kyyol ju txqan xjal te junjun tnom, xti' nxi qq'o'n ju toklen qyol. Tiqu'n? Tu'nju ate'ju ajxnaq'tzal toj ju tja xnaq'tzb'il xti' ntzaj kyma'n qe, xti' ntzaj kyyek'in se'n tu'n qyolin toj qyol Mam. Ex se'n tu'n qla'jin, at maj qo la'jin kyuk'il quk'il. Ilx ti'j tu'n t-xi yek'it toj qyol, ex kye qeju mamb'aj, ikxu, tu'n kyyolin toj kyja, tu'n tnejil atz kxel xnaq'tzeta toj ja, tu'n t-xi q'met toj qyol. Nim maj e'ye ju mamb'aj nche'l tzakji ti'j, nxi kyma'n o nxi kyyek'in ju tnejil aju tyol mos, tu'n xti' nxi kyq'o'n ju toklen ju qyol, tu'n nchi kub' kyximin qa aju qyol ma txi kyaj ti'jxi, xti' tajb'en. Pero nya, ate qyol qexix te, ate qyol jun qoklen te kyaj q'o'n, o'yo maya qo, tu'n t-xi qyolin toj qyol. Tu'n kye mamb'aj tu'n t-xi kyyek'in a tnejil yol o tu'n t-xi yek'it aju toj qyol, yajxitl kxel yek'it ju tyol mos. Atzun nximan ju'ye kye'ye, ex kye ju xnaq'tzal, ikxu, a tu'n t-xi yek'it toj tnejil a toj qyol, b'a'n tu'n t-xi q'met toj kab'e yol, toj oxe yol, a tnejil aju toj qyol, yajxitl aju toj tyol mos, mo toj junxitl yol te junjun kojb'il, toj junjun nin tnom, tu'n t-xi qma'n ex tu'n qyolin o'yo xjal qo, tu'n qyolin naq alxkye amb'il, naq jatumil to'ya, tu'n t-xi qma'n tu'n qyolin toj qyol. Chjonte. Atzunju tu'n tok ju, atzunju qyol Mam, il ti'j tu'n t-xi qe atz toj ja, toj qja. Ate'ju qa xti' xi qq'o'n, xti' xi qyek'in te qal, como ku kye qya, xti' xi kyyek'in te kyal, te k'wal, il ti'j tu'n t-xi qe tnejil kyu'n atz ti'j ju mu'chaq. Ajtzun kyxi' toj escuela, ikxu ku kyeju e'ye ju xnaq'tzal, ilx ti'j tu'n t-xi kyonin, o sea, jun, un refuerzo nomás, tu'n tb'ent kyu'n, tu'n tel wenxix, tu'n tel b'a'n, tu'n kytz'ib'in, ex tu'n tb'ent kyyolin, atzun ilx ti'j tu'n qxnaq'tzan ti'j toj qja, toj qtanum, kyuk'il quk'il, tuk'il qtzik, qitz'in, qchman, ilx ti'j tu'n tajb'en atzunju qyol Mam. Tu'n tok tipumal qyol, b'a'n tkub' qxnaq'tzan qib' tu'n tb'ant qtz'ib'in ex qu'jin toj qyol, tu'ntzan tajb'en qyol toj tkyaqil tumil qyolb'il, ik tza'n toj ja xnaq'tzb'il, k'ayb'il, chmab'il, jaxtis ex junjuntl tumil.